Hello friends, so welcome to my YouTube channel. Tin tuna hin sei diu hi le call forward, call waiting a um hi akinana tamji ana. Iti ham tile mi khat to ka kiho pe na hi dongma ho ham khat hin phone a, le dongma pa ham dongma nu ham hin phone a busy hung ti ahin. Busy busy hung um te lunghan na kai phung ana. Lunghan kinana hung um ji a choi. Chi video a hi suhthip na dinga kahin bol na. Jeh chun abula kona jona geiin hin vetpeh diu na kahin tem ve. Okay, kipat masang ka min chu Labonga hin. Ka kipan, ka video ho abula kona jona geiin hin vetpeh ji, kipa thu kahin sa. Tama interesting video het be na le, ala la man dia pha ho, adang dang na vet nom a le channel na subscribe diu na kahin tem ve. Direct pan tin screen a kahin pe din. Pe masang kahin sei nom chu chi iti man da ham na. Ipi pi ngai am call forwarding a kona hi, itile call waiting hi ipi a ham na, chu kahin sei din. Call forwarding i koi a le min, ka jo a ka sei ba mi to kiho kha a, mi dang dang, adi sena dongma ho na, ma hin phone te na busy ti na, busy ti le kinana hung um na. Koi to ni kiho ham, tabang tabang he na, koi so no tam jin. Langa don ding pa de, mi dang to loi ho ham khat to kiho kha, ahilou le thil dang officer ho to kiho jong le, lunghan thei set he na. Chua kona kiven diu, chu iti bol dam kahin vetsah din. Screen a live a kahin pe din. Cha hi sei banga chu phone jouse hi akibang pon, a umna chom chi e kati banga chu tuna hi a umna chom chi a kahin sei din na. Realme, Redmi, Vivo ho a chu chom he na. Ahima Realme a hi chom in Redmi til, Oppo ti ho a chom he na. Chong chu kahin sei tha din hoilai um ham. Amasa pena hoiya che diu ham tile setting a che diu. Setting a hi Realme a hi, call le le imi a le ti a hung do he na. Call le le imi a le use internet during call on secondary data hi imi diu he na. Imi a chai ten le anoi langa hi call setting um he na. Anoi langa hi call setting um he. Aya phone dang ho a chu internet ti a hi ho a hi um lou he na. Direct hoiya um ham tile waiting, call waiting hilou le call waiting a khat um in, ahilou le ti a call setting um a le lut de na, call setting um a le lut ding, ahilou le a um lou a hi le call waiting, ahilou le forwarding ti ho na hol de na. Masa pena hi ipi bol ham, call waiting a chu lut diu he na. Call setting a lut chai ten le, call setting um le call setting a chu lut diu he na. Ti jo ten ti a interface hung um de, ti Realme a hin. Cha hi carry call setting kiti a hi lut diu he na. Cha hi lut chai ten le, example a, sim dang chu hi as a, phone dang chu hi le call forwarding hung um in tin, ahilou le call waiting hung um de na, cha, ahilou le additional setting jong kiti a hin. Additional setting a hi lut diu masa pena hi. Additional setting a lut ten le ti a hi sim ni na choi a le ti a interface hung um din, sim khat hi le vang khat bou hin su de na. Example a sim ni hi a khat, khat na man a hi le, achung sim number 1 a na me din. Na me chai ten ti a interface hung um de. Owner number and call waiting. Cha call waiting hi aki on, example a chi ki on hi le, aki on chu apha na na min hin phone a call waiting a um he na. A busy a ti thei ani. Ani ma kon khat in a het lou, i lou dongma ho to kina na bau na tam ji in. Cha chun chi i off diu he na. I off diu, off sa hi le vang chu thu chom hi, on hi le i off diu. Off sa ten back hin diu. Hin back kit diu. Ten cha hi, fixed dial number kiti hi anoi le le a call forwarding um he. Call forwarding a me diu. Me cha ten le sim hoi pa sim chu ham na. Sim khat na choi le khat na choi khat ni diu. Chu ten ipi na bol ham tile call number, voice call a hi me diu. Me cha ten ti a interface hung um in tin. Chi i bol diu hi le, min na hin, mi to ni kiho pe na, na loi ho khat in hin phone third party kiti po po in na hin phone a le, na phone chu not reachable or itham switch off kiti de na. Cha, chu chu iti bol diu ham tile, when unanswered kiti he. Chi on diu he na. I on chai ten cha hi number me diu. Cha number me diu hi phone number koi a hi jong le athi sa, athi na number a kichai sa athi ho chu cha hi. Ahilou le network um lou na um sim ho chu cha hi na me de na. Na me chai ten le chun chi hung ki on den den na. Hung ki on ten ipi ti ham tile, jo a ka sei banga mi to kiho a hi le call waiting a um chu, call waiting chu i koi da le chun call waiting ti lou den na. Ahima chu busy ti de. Busy ti di chu, busy ti jong lunghan kai phung tho tho na. Chi a chu chi kahin sem. Ti a kiho ten le third party lou, mi khat toh na kihou pet na koi hile hin call chan chu not reachable, switch off kiti ding ahi na, na number chu. Tichu hin. Kipah in abul a kona jona kei nahin vet pet in kipa thu kahin sei. Tabang interesting video het be na thil dang dang phone lang sang ha, YouTube lang sang ha, te YouTube earning, online earning lang sang ha, unboxing lang sang ha video na vet nom a le chu channel hi nahin subscribe, nahin share peh diuvin kahin tem ve. Kipah e.